Lot. Pak, lot kan? Kena ini sini. Salahku, aku bilang, kata, oke, ku. Ah, ndang lot, ah. Deger, deger. Bergoon mako kan? Nah, kenana kan? Ah, mulai kenana, kamu tuh udah milih lah. Ketek-ketek dapet i. Memang jalan-jalan ketek i. Jalan yang keperas i. Ya, mi ke, kok. Si, dulu mau mbellen bahen. Semangat, anu, nah, aku. Luar, Bung. Mak roh gak ngatasi dia, kan? Jangan lain-lain. Teruskan ki. Nih. Mo. Wah. Hasil dia. Di cara pas jenis anu, nah, yang masuk ke dia. Tonggar mah. Tuh, ya memang ala tonggar, nanti. Ada kini di sini. Tuh, ada ya, udah, Pak. Oh, dapet lakari keneng miti. Sekat, masem bah si kuning. Nah, ini gitu kan. Ini bencer, apa? Apa nih? Semangat manggil begitu. Lombing kecan. Sedih mo dah. Kina ni, betul-betul ni. Wah, kan? Kina. Ente kina ni? Dah lo. Dah lo. Oh, iya. Kina ni. Ada yang kena ni, dia. Dua, dua. Kaper. Iya, dua, nda ya, aku tellu. Empat. Keperas empat. Oh, keperas empat, oh. Keperas empat. Bilangin dia. Dia keperas. Keperas empat, nah. Wih, enda keperas. Ini ya. Karina ngo ya, ya. Keperas. Oi. Oi. Di lagi di sini. Nih. Jadi, Bang. Dapet. En pe lot. Kasar. Iya, memang itu. Eh? Kira dua ini. Nilekkat ia. Oh, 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 oh. Ini kok palap na ia. Wah, oke. Bujuk. Ibar nai ia. Oh, oda kena jala ia. Oh, oda kena jala. Mangkat ia mi darat no. Kenapa oda kena grip? Mo. Lot mo dah. Gila lah isi. Ini kalau saya siap mungkin kare mungkin nang ini dihajar. Kena di sana. Masuk. Mo, mo, mo. Mo, naik babu. Wah. Mah kunen. Namo bagian ini? Ini mah kunen. Ini babu ya, belum ada yang teridah ya. Tidak ada. Tidak. Tidak. Kita ini anak bebas. Wah. As, lo sang di. Ada yang buat itu kali. Bentong hari. Mantap. Oda tau kan. Kenapa dibuat terap ini? Sumpah. Mbelgah kai kinan kan? Mbelgah kai kinan. Wah. Oh, meluah, ah. Meluah. Mbelgah. Ah, dah. Kum deh ning mangkat ma i mi darat. Ah, rasa.